Мендвт, күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Җаһаннәҗин Светлана. Хальмгин хотл балһснд Хальмг Таңһчин өдриг угтҗ кеҗәх белдврин туск күүндвр давв. Эн стратегическ сессиг региона толһач Бату Хасиков һардв. Төгрг ширән көдлмшт таңһчин олна организацмудын, сойлын болн эрдм-сурһулин элчнр орлцв. Хальмг Таңһчин өдр җил болһн така сарин 5-ла темдглгднә. Государственн байр болҗ 2019-гч җиләс авн бүрдәгдсмн. Онц оньг Хальмг ик сурһулин ректор Бадма Салаевин келсн үгд тусхагдв. Региона опорн ик сурһулин ректор кесг седвәрмүд орулв. Энүнә тоолсар, эн тоот Хальмгин номин чинриг өөд девсңд күргхмн. Орлцачнр дәкәд нег регионд өөдән чинртә төр босхв, эн селәнә эдл-аху болв. Олна Хуралын парламентин депутат Валерий Болдырев таңһчин өдрлә селәнә эдл-ахун һәәхүл давулх седвәр орулв. Эврәннь үгән товчлҗ, парламентарий региона толһачин суңһвр өөрдҗ йовх учрар Хальмг Таңһчин толһач Бату Хасиковас Хальмгин делгрлтин иргчин тускар сурв. Ода көдлҗәх Хальмг Таңһчин толһач суңһврт орлцх зура бәәхин тускар келҗ өгв. Болв эн сурвр орн-нутгин президент Владимир Путинла харһсн хөөн хаһлгдх. Хальмгин оютнр «Мини бизнес» цутхлңгин бүрдәсн «Что, где, почем» оюни нааднд бизнесин тускар медв. Энүнә һардачнр, региона арһлачнр, бизнес давуллһна дамшлтарн орлцачнрла хувалцҗ, ямаран эндү эс һарһхиг болн олн арһлачнрин дунд кергән яһҗ хадһлхин тускар келв. Наадна янзар олн зүсн тогтсн бәәдлин тускар күүндвр давв, бизнес тогталһна арһин болн блиц-сурврмудт хәрү өггдв. Эн цага бәәдл үзүлсәр, баһчуд ахр кемд мөңг олхар седнә, болв медрл авч олн зүсн эв-арһс дасхин тускар ухалхш. Иим кевәр давсн керг-үүлдвр иргчдән эврән бизнес эклх баһ наста шунмһа баһчудын негдлт бүрдәхд дөң болна гиҗ эрдмчнр тоолна. Арслан Хинеев болн Гиляна Эрдниева эврә өрк-бүлән цуг Әрәсән хүрмин фестивальд өндәлһхмн. Эн хойр хүрмән хаврар кехәр санҗасмн. Болв ЗАГС-ин көдләчнрәс седвәр авсн хөөн ВДНХ-н «Россия» һәәхүл-форумд өрк-бүл болх зөвән байртаһар өгв. Элгн-садн эдниг дөңнҗ, баһчуд өрк-бүл болҗах чинртә өдр эдн хаҗуднь бәәхмн. Фестиваль хөн сарин 12-ла эклҗ түрүн болҗ давулгдҗана. Түрүн өдр 150 һар баһчуд өрк-бүл болсмн. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһий.